यीशु ने तकरीबन 30 सालें दी उम्र च सेवा दी शुरुआत कीती। उस बेले केह् होया कि परमेसरै इस्राएली लोकें च अपने सेवक यूहन्ना नबी गी इस कीते भेजेआ कि ओह् उंदे मनें गी यीशु उप्पर बसवास करने कीते त्यार करी सकन। ओह् गलाना लगा, "परमेसरे दा राज औने आह्ला ऐ, इस कीते अपने मनें गी पापें सा फेरी लैओ।" ते इस गल्ला दी नशानी कीते ओह् उंदे सा पानिये दी इक रस्म पूरी करांदा रेहा, जिसी बपतिस्मा गलांदे न। मते सारे लोक ओह्दे इस प्रचार गी सुनियै अपने पापें सा मन फिराना ते बपतिस्मा लैना लगे। किश लोक ओह्दे कश आइयै गलाना लगे कि "गुरु जी, साढ़ा मार्गदर्शन करो।" उस गलाया, "अगर तुंदे कश दʼऊं कुर्ते होन ते इक उसी देई ओड़ो जेह्दे कश नेईं ऐ। अगर तुंदे कश सुद्धी रुट्टी ऐ ते उʼनेंगी बी देओ जेह्दे कश नेईं ऐ।" इक बारी किश चुंगी लेने आह्ले बी ओह्दे कश आए, जेह्के हक्क सा ज्यादा चुंगी बसूल करदे हे, ते उʼनेंगी उस गलाया, "जिन्ना तुसेंगी लेने कीते गलाए दा ऐ, उन्ना गै लेओ।" फ्ही किश सपाही बी आए ते उʼनें गलाया कि "कुसै उप्पर बी जुल्म नेईं करो ते अपनी तनखाही बिच गै खुश रवो।" ओह्दी सिक्खें गी सुनियै लोक एह् सोचदे हे कि मुक्तिदाता जेह्का औने आह्ला हा, कुतै इʼयै ते नेईं ऐ? पर उस गलाया, "अʼऊं मसीह नेईं ऐ, जेह्का मेरे बाद औने आह्ला ऐ, ओह् इन्ना म्हान ऐ कि अʼऊं ते ओह्दे पैरें दी धूल दे बराबर बी नेईं ऐ।" इक दिन यीशु ओह्दे कश बपतिस्मा लेने कीते आए। यूहन्ना ने जेल्लै उसी अपने आह्ली बक्खी औंदे दिक्खेआ, तां गलाया, "ओह् दिक्खो, परमेसरे दा सेवक, जेह्का सारे माह्नुएं दे पापें दा भार चुक्कियै मुक्ति देग।" जेल्लै यीशु ने बपतिस्मा लेने दी गल्ल गलाई, ते यूहन्ना ने गलाया, "तुस, के तुस मेरे सा बपतिस्मा लेने कीते आए ओ? बल्के मिगी ते तुंदे कोला बपतिस्मा लेने दी जरूरत ऐ।" पर यीशु ने उसी गलाया, "हून इʼयां होना गै दे।" फ्ही जिʼयां गै ओह् पानिये चा बाह्र आया, अंबर खुʼल्ली गेआ ते परमेसरे दा पवित्र आत्मा कबूतरै दी शकलै च ओह्दे उप्पर आया। ते एह् आकाशवाणी होई, "एह् मेरा प्यारा पुत्तर ऐ, जेह्दे सा अʼऊं खुश ऐं।" एह्दे कन्नै यूहन्ना एह् गवाही दे करदा हा कि यीशु परमेसरे दा पुत्तर ऐ, जेह्का असेंगी पवित्र आत्मा देग। एह्दे बाद यीशु ने चेले चुनना शुरू करी ओड़े, जेह्के ओह्दे पिच्छें चलना लगे।